Kaka dong ada yang jomblo kaka ka? Seng ada kaka? Jomblo. Dong kan semua ada mau bawa cewe-cewe, tinggal beta belum. Beta, kalo kaka dong ada jomblo, beta bisa tanya satu par pacaran, to kaka, to? Kalo macam beta ajak kaka dong selingkuh, bisa seng kaka? Seng bisa, kaka. Oke, geng, I'm Kian and welcome back to my channel, Kian Pang. Oke, ya, jadi di kali ini sesuai dengan judul, thumbnail, dan cuplikan video awal tadi, ya, geng, ya, saya akan buat sebuah prank yang unik, ya, geng, ya, dan saya rasa lain, ya, geng, ya. Oke, jadi di sini saya akan membuat prank di mana saya akan curhat kepada target-target pranknya atau cewe-cewe yang saya temui, geng, ya. Di sini saya akan ngomong kepada mereka bahwa saya, apa, saya iri kepada teman-teman saya karena mereka sudah, apa, mempunyai cewe, geng, tapi saya belum punya cewe. Dan saya akan, intinya tu saya akan tembak mereka, geng, ya. Oke, oke. Jadi, pastinya video ini seru, ya, geng, ya. Dan yang terpenting bagi teman-teman semua yang sudah lama di channel YouTube Kian Pang dan sudah lama menyaksikan video-video dari Kian Pang, jangan lupa untuk like, komen, geng, ya, dan share. Dan juga bagi yang baru berkunjung ke channel ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng, ya. Subscribe. Karena satu orang yang subscribe dari kalian membuat saya semakin semangat untuk terus berkarya, geng, ya. Oke, jadi tanpa basa-basi lagi, tanpa lama-lama lagi, langsung saja kita masuk ke tempat eksekusi. Gas, bro! Mantap! Main ini sumsum, Kak. Kaka, beta tur sadiki-sadiki jua, kaka. Kaka dong masih sibuk ka, kaka? Sementara sibuk ka? Iya. Sana sini, kaka. Main, kaka, to. Kan beta kan ada sementara apa, tunggu beta tamang-tamang kaka to. Kaka barang-barang di sini kaka, beta parlu kaka. Ini kaka, beta kan sementara tunggu beta tamang-tamang ini kaka. Trus, apa, beta kan ada sifat cemburu bagitu kaka to. Cemburu par dong bagitu. Jadi beta ini ada sementara cari beta cewe kaka. Nah, jadi kan beta tamang-tamang semua to kaka to, semua su ada cewe bagitu. Tinggal beta saja. Sambil kaka berdiri sini kaka, kaka, oke? Nah, ini kaka. Jadi apa, beta tamang-tamang to kaka to, dong semua su pacaran, beta belum. Nah, trus beta harus cari beta cewe kaka. Par sabantar katong kan dudu to kaka to, supaya sabantar beta bisa kas kenal. Katong ada mau pigi di Imperial situ, katong ada mau ada acara sadiki lai. Emang iya kaka? Kaka dong su ada cewe semua ka? Beta sudah. Sudah? Kalo kaka? Sudah. Oh, semua sudah? Iya. Padahal beta pikir kata kaka dong jomblo bagitu. Seng, barang katong ada mau acara di Imperial situ, jadi mungkin seng. Kalo macam beta ajak kaka dong selingkuh bisa seng kaka? Iya. Maaf ya, kaka. Seng bisa kaka? Seng ada niatan jua. Seng bisa ka? Iya. Seng bisa. Mari, kaka. Sabar, sabar, sabar. Sabar kaka. Betul seng bisa kaka ka? Seng bisa. Seng bisa? Oh iya. Kaka, permisi kaka. Beta ganggu sadiki jua kaka. Kaka dong sibuk kaka ka? Ada sibuk? Seng, seng. Bagini kaka to, kan ni beta ada sementara. Di sini kaka masih lama sini ka? Ya? Masih lama di sini kaka ka? Ada mau balik sini. Oh, ini kan. Kan beta ada sementara sibuk kaka to, beta ada dari tadi cari-cari orang kaka. Kaka baru sini boleh kaka? Ini ka, beta sementara cari cewe kaka. Nah, kan sabantar kan beta ada mau ketemuan deng beta tamang-tamang to kaka to. Dudu deng beta tamang-tamang grup. Trus samua su ada cewe bagitu. Samua su ada pacar to kaka to? Iya. Tinggal beta sendiri sa. Dan beta, maksudnya beta cari beta cewe bagitu. Kalo boleh tau kaka dong jomblo ka masih pacaran? Su ada cowok. Su ada cowok e? Kaka barang bua masih bali kapal? Kaka seng ada cowok kaka ka? Masih pacaran? Iya, soalnya mama jaga dia, seng ada pacaran. Oh, seng boleh pacaran e? Iya. Berarti kaka dong, kalo macam beta ajak kaka selingkuh bisa seng? Oh ya, boleh ka seng? Seng bisa ka? Seng, barang kan beta sabantar ketemuan deng beta tamang-tamang ini to, kaka to. Trus dong samua su ada cewe bagitu. Beta blum ada cewe, makanya beta ada cari to, kaka to, supaya sabantar kalo ketemuan itu katong bisa dudu sama-sama bagitu. Bagaimana ya, soalnya sabantar katong kaluar jadi. Oh, sabantar kaka mo kaluar deng kaka cowo ka? Iya. Kasian e. Berarti kalo macam beta ajak kaka selingkuh seng jadi kaka ka? Seng jadi. Kalo kaka? Seng mo pacaran ka? Ah, masa? Bisa, kaka. Iya. Danke, Kak. Kak, sabantar, Kak, beta ajak kaka dong par dudu-dudu deng beta tamang-tamang bisa seng, Kak? Coba maeng si kaka datang sini bali kapal. Hah? Sabantar beta ajak kaka dong lalu dudu deng beta tamang bisa seng? Aduh, katanya anak rumahan, kok pas di jalan. Oh, seng jalan ka? Anak rumahan ni. Oh, siap, Kak. Kaka, kaka, beta permisi sadiki jua, kaka. Kaka dong empat jua, kaka. Ini, kaka. Beta boleh cerita sadiki ka seng, kaka? Ini kaka, bagini kaka to. Kaka dong sibuk, kaka? Seng tau jua e? Seng, beta bisa minta 5 menit bagitu, kaka? 5 menit sa, kaka. Ini kaka, kan to kaka to, beta sementara cari cewe bagitu kaka to. Bagini kaka. Jadi beta ni sementara kaya bersaing deng beta tamang-tamang bagitu, kaka. Supaya kaya dapa cewe bagitu. Kan amper semua kan su ada cewe to kaka to, tinggal beta deng beberapa teman belom. Kaka dong ada yang jomblo kaka ka? Seng ada, kaka? Jomblo. Bagini, kan kaka to, kan sabantar kan katong ada kumpul deng katong tamang-tamang to kaka to. Nah, itu katong ada sementara par buat macam pertemuan-pertemuan bagitu. Nah, trus dong kan semua ada mo bawa cewe-cewe, tinggal beta belom. Beta, kalo kaka dong ada jomblo, beta bisa tanya satu par pacaran to kaka to? Supaya sabantar katong ketemuan, kaka, beta bisa bawa kaka dong. Beta su ada. Beta su ada. Seng ada, kaka? Oh, su ada. Oh, su ada. Su ada. Kalo macam beta ajak kaka dong selingkuh bisa seng, kaka? Seng bisa, beta su ada. Seng bisa. Sabar, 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 sabar. Kaka, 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 kaka. Sabar, sabar, sabar. Kaka, kaka. Beta sementara buat video prank, kaka. Beta sementara. Mari kaka, beta sementara buat video prank, kaka. Kaka, sabar, sabar, kaka, kaka. Sabar, sabar dolo, kaka, sabar dolo, kaka. Beta isi maso beta YouTube bisa seng, kaka? Hah? Nah, kau nanti cek, kaka, e? Ini, kaka, ya, beta ini kan sementara uji orang pung kesetiaan bagitu, kaka. Kaka dong bisa isi maso, nanti kaka dong cek, kaka. Sabar, kaka. Beta sementara buat video prank, kaka. Ya? Beta sementara buat video prank bagitu. Iya. Kaka, mari, kaka, mari. Kaka, mari, kaka, mari, kaka. Sabar, kaka. Jadi, beta sementara buat video prank bagitu, kaka. Jadi, kamera, kaka, kamera tu. Kaka, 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 ta ni, kaka. Sabar, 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 kaka. Sabar, kaka. Jadi, beta pung judul ini, kaka, beta uji orang pung kesetiaan bagitu, kaka. Kalo macam dong su ada cowo, itu beta coba ajak dong untuk selingkuh bagitu. Iya. Jadi, iya. Beta bisa isi maso di beta YouTube kaka ka? Iya. Oke, kaka. Nanti kaka dong cek, kaka e? Iya. Apa, kaka? Nah, enggak. Itu YouTube, kaka. Nanti kaka dong cek, kaka e? Oke, kaka. Beta bisa minta kontak kaka ka, supaya kalo beta su upload, beta isi maso di kaka dong, di. Coba, kaka? Tapi kaka dong setia? Iya. 0821. 9951. Ya? 9951. Sudah? 6941. 694 1. Deng kaka sapa, kaka? Farah. Kaka Farah. Oke. Nanti beta ping kaka, e? Kalo kaka? Nadila. Sapa, kaka? Kaka Nadila, ya? Iya. Oke. Nomor kaka? 0812. Ya? 4041. 4041. 9679. 79. Oke, nanti beta ping kaka e? Iya. Oke, kadang kaka? Iya. Ya, permisi. Jadi, geng. Kaka, jang mara kaka, beta sementara buat video prank, kaka. Mari bale kaka, mari bale kaka, mari bale kaka. Nah, ini kaka. Ya, bet kamera sana kaka tuh. Nah, tuh. Kaka, kaka, mari kaka. Kaka, beta isi maso di beta YouTube bisa seng, kaka? Ya? Beta isi untuk maso di beta YouTube bisa seng, kaka? Jadi dalam situ bisa seng, kaka? Boleh ka? Iya, jadi, kaka mari kaka, uang beta pang. Jadi beta konten kali ini to kaka to? Beta cuma prank, kaka, beta cuma prank. Nah, iya. Jadi beta konten kali ini kaya beta, kalo macam kaka pacaran to kaka to, beta uji kaka pung kesetiaan bagitu, kaka. Oh. Kalo kaka, oh, jang, beta bisa isi maso beta YouTube bisa seng, kaka? Cuma sebatas konten, kaka. Boleh, kaka? Boleh, kaka? Boleh? Oke. Nah, kaka cek ya, kaka, di YouTube, Kian Pang. Oke. Oke, kaka? Iya. Terima kasih, kaka. Iya. Anjing, cuk. Tahu gini. Gila kayaknya. Oke, geng ya, oke, oke ya. Jadi bagaimana dengan video tadi, geng ya? Oke, ya. Oke ya. Jadi mudah-mudahan video ini bisa menghibur teman-teman semua. Dan yang terpenting bagi teman-teman semua, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng ya. Subscribe, subscribe, dan like, geng ya. Dan apa lagi, geng ya? Saya heran mau bicara apa, geng. Dan terus saksikan dan ikuti semua video dari Kian Pang dan saya sendiri, geng ya. Dan semoga apa, video-video yang dihasilkan oleh Kian Pang sendiri dapat menghibur teman-teman semua, geng. Oke, ya, mungkin itu saja, sekian dari saya, Kian Pang. Dan salam dari beta, Putra Maluku. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.